Mu kiama wina ngolo, mu lulendo vava nza. Se mono za Nzambi zeti kuluke vangu. Bonso za kiminu lendo vindisanga nza. Fwata ngolo mu lusambulu. Oh, dibundu sambila, ye lomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo. Bangwaminu, tulendo twaka dia mpemba, dia kitisanga. Oh, dibundu sambila, ye lomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo. Bangwaminu, tulendo twaka dia mpemba, dia kitisanga. Bonjour, bonjour mes frères, mes sœurs. Ce matin, Sylvie Mangoubi vous dit bonjour partout là où vous êtes. Merci pour toutes les personnes qui prennent le temps de cliquer sur les vidéos de Sylvie Mangoubi pour écouter et pour voir qu'est-ce que Sylvie Mangoubi a essayé de parler par là, qu'est-ce que Sylvie Mangoubi a essayé de dire na kati na ba vidéo. Comme je vous ai toujours dit que, mes frères et sœurs, ça serait difficile pour moi de commencer la vidéo en français et de la terminer en français. Parce que dans le français, je fais des efforts de parler, mais je suis pas trop à l'aise dans le français. C'est pour cela, si je me dis que je vais parler en français, ça serait difficile parce qu'il y aura beaucoup de fautes, il y aura beaucoup des erreurs. En fait, je vais pas trop bien parler. C'est pour cela, là où je suis en capacité de parler en français, ben, mes frères et sœurs, j'essaie de parler en français. Mais là où je trouve que je suis en difficulté, je suis obligée de parler en munukutuba. C'est pour cela vous allez m'excuser pour ceux-là qui ne comprennent pas le munukutuba. Mais j'essaie de faire des efforts. Tout juste les vidéos que je fais, j'essaie de partager avec vous ce que moi je comprends concernant Dieu. Ce que Dieu veut que moi je puisse être devant lui. C'est ce que je suis et ce que j'essaie de comprendre. C'est ce que j'essaie de partager avec vous. Ce que moi, Sylvie Mangoubi, essaie de comprendre. Car je suis très fière d'être née dans la maison là où on pratiquait vraiment de la spiritualité. Là où vraiment le Saint-Esprit était dans ma maison, mon père, ma mère étaient dans l'église. C'était leur nourriture, c'était leur maison. Je suis très fière d'être grandie dans la maison là. Et je suis fière d'être celui que je suis, Sylvie Mangoubi. Je suis rien, j'ai toujours dit que je suis rien, mais aux yeux de mon Dieu, je suis quelque chose. C'est pour cela, mes frères et sœurs, lorsque Dieu t'a réveillé le matin, dis-lui merci. Lorsque Dieu t'a donné le souffle de vie, comme moi en ce net moment, on était dans la nuit, on s'est réveillé. Yandi me kuvumbula munu, yandi me kupesa munu énergie en ce net moment. Il m'a donné le souffle de vie qui me permet de se mettre debout en ce net moment. Il me donne de l'énergie qui me permet de dire ces mots que je suis en train de sortir en ce net moment. Ni kuna beto fweti kutonda Nzambi ya beto à chaque seconde. Parce que à chaque seconde dans nos vies, il y a des surprises. Il y a des surprises qui arrivent. Tout à l'heure, tu étais là avec Sylvie Mangoubi. De but en blanc, tu peux ressentir une douleur atroce. Tu peux ressentir une mal que tu peux même pas arriver à expliquer. Et lorsqu'on a grâce, lorsque Dieu nous donne grâce, comme moi, en ce net moment, il m'a donné la grâce d'être debout devant vous, devant vous tous qui vont suivre cette vidéo. C'est une grâce que Dieu m'a donnée. Et à travers cette grâce qu'il m'a donnée, comment je vais utiliser la grâce là ? Je sais pas, est-ce que je serai là à réfléchir à... Je sais que dans cette vie que nous avons ici sur terre, on a toujours des problèmes, on a toujours des histoires, mais ça fait partie de la vie d'une personne ici sur terre. Il y a des moments où on est dans la joie, il y a le moment où la vie n'est pas rose. Mais on doit toujours remercier notre Dieu pour le souffle de vie, car c'est un miracle que Nzambi ke na kusalaka na kati na luzingu ya munu depuis que je suis née jusqu'aujourd'hui. C'est un miracle que Dieu m'a gardée jusqu'aujourd'hui. Alors, ni kuna diaka sans tarder, mu zola kuzonza diaka mbote mingi na kisika beno kele. Merci na beno nyonso bayina kele na kutala, ata 2 minutes yina nge ke na kulutisa na kucliquer na vidéo ya Sylvie Mangoubi. Ya kele kiese mingi na kati-kati na munu na kutala que ya kele na muntu yina me zola kutala vidéo ya Sylvie Mangoubi. Ce ne sont pas des vidéos de professionnels. Ce ne sont pas des vidéos de prédicateurs, de grands prédicateurs. Mais j'essaie de partager la manière que moi j'essaie de comprendre ce que Dieu veut na kati na munu. C'est ce que j'essaie de partager. Les édifications. Et lorsque je chante, vous allez remarquer que je connais pas trop chanter, je n'arrive pas à me rappeler des autres chapitres. C'est normal. C'est normal, des chansons. Et lorsque je chante les chansons des chorales, parce que justement, j'étais dans une chorale, le centre de la paroisse Plateau à Dolisie. J'étais là-bas, j'étais dans la chorale, c'était en 1992. Je me rappelle que j'étais dans la chorale, chorale centre de la paroisse Plateau. J'étais là-bas jusqu'en 97, lorsque nous avons fui notre guerre. Donc, après, je n'étais plus dans la chorale. J'étais partie, quand je suis arrivée à Pointe-Noire, ben, je partais comme membre à la paroisse de Fouks. C'est pourquoi j'aime bien chanter les chansons de Kilombo, j'aime bien chanter des notions que j'ai de la chorale, mais sauf que ça n'a pas toujours été facile parce que je ne connais pas toutes les chapitres. Vous allez comprendre que lorsque je chante, des fois, je mélange chapitre 1 et kibuku ya ntete, parfois na ya zole, me kwiza kuvukisa yawu mutindu yina. Comprenez-moi ça, comprenez ça comme ça, mes frères et sœurs. Merci. Sans plus tarder, je vais essayer encore de chanter une chanson, yina kele diaka samu na nzitusu na Tata Nzambi. Dibundu di yo nzamani, mambu ma basisidi, bazolele tambula, Tata ubavana mo. Dibundu di yo nzamani, mambu ma basisidi, bazolele tambula, Tata ubavana mo. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu, mu tiya twa nsilulu. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu, mu tiya twa nsilulu. Dibundu di yo nzamani, diena mu fioti konso, ngolo za kimpeve, bawu beti vingila, si balenda siamina. Dibundu di yo nzamani, diena mu fioti konso, ngolo za kimpeve, bawu beti vingila, si balenda siamina. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu, mu tiya twa nsilulu. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu, mu tiya twa nsilulu. Miongo mi babokele, mpasi zi badiatidi, yena ye mpwila munwa, Tata ubazibudila. Miongo mi babokele, mpasi zi badiatidi, yena ye mpwila munwa, Tata ubazibudila. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu. Twa nsilulu. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu. Mu tiya twa nsilulu. Bakaka beti vutukisa, ku manima kubatukidi, mu diambu dia minkembo mia nza, ka balendi nunga ko. Bakaka beti vutukisa, ku manima kubatukidi, mu diambu dia minkembo mia nza, ka balendi nunga ko. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu, mu tiya twa nsilulu. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu, mu tiya twa nsilulu. Miongo mi babokele, mpasi zi badiatidi, yena ye mpwila munwa, Tata ubazibudila. Miongo mi babokele, mpasi zi badiatidi, zena ye mpwila munwa, Tata ubazibudila. Oh, Tata, dibundu di yo nzamani, sikimisa bantu, mu tiya twa nsilulu.O Tata, dibundu diyonzamane, kimisa bantu mu tiya. Bampangi ya munu, yayi kele ntangu ya kukaya meso na ntalisi ya Tata Nzambi. Beto kulutisa ntangu ya beto ya pamba ve na kusala yina ke na ndandu ve. Car dans nos vies, nous avons des surprises. Yayi ni ntangu yina Tata Nzambi ke na kulomba na nge na munu. Wapi diambu nge ke na ku se préparer? Est-ce que nge ke na ku préparer kikuku ya nge na ntadisi ya Tata Nzambi? Samu ti ntangu ke na kulunga, yina muntu na muntu, la fin du monde yandi ke na kusuka na ntoto yayi. Ni kuna Tata Nzambi ke na kuvingila na beto na mazulu. Nzambi ya beto ke na kuvingila beto. Mais kana nge na munu beto me ku mériter ve na kilumbu ya mansukina, ya ntoto yayi ke na kubikana. Samu ti ya ntoto ya kele na kubikana. Mais yina beto ke na kutambula na ntoto, beto kuzaba ti beto kele na ntoto yayi kaka de passage. Nous allons partir na kisika ya beto. Samu ti na ntoto beto kwizaka banzenza, beto ke na kuvutuka kisika yina beto kukatukaka. Kisika ya beto yina beto kukatukaka, ya ke na kulomba na kati-kati na beto bulongo. Ya ke na kulomba na kati-kati na beto ludedomo. Ya ke na kulomba na kati-kati na beto sanctification. Ya ke na kulomba na kati-kati na beto zola. Zola. Zola kwami kulungidi, bu tumweni bayeto babo. Zola kwami kulungidi, bu tumweni bayeto babo. Ni kukotise mu nkembo, mpasi beto lwavwiza pio, munu Nzambi, Nzambi eto, wa ntete wa nsukunu. Itukotise mu nkembo, mpasi beto lwavwiza pio, moyo ngeye Nzambi eto, wa ntete wa nsukunu. Zola kwami kulungidi, bu tumweni bayeto babo. Zola kwami kulungidi, tumweni bayeto babo. Ni kukotise mu nkembo, mpasi beto lwavwiza pio, mono yave Nzambi eno, wa ntete wa nsukunu. Tukukotise mu nkembo, mpasi beto twavwiza pio, mono Nzambi ya beto, wa ntete wa nsukunu. Nzambi ya beto me kuzonza na kati-kati na beto, yandi muntu kele ya ntete ya mansukina. Ni kuna ya ntete yina yandi kubasisaka nge na ntoto yayi. Ya mansukina pe, na ntangu yina nge ke kuvutuka na ntadisi ya Tata Nzambi, kaka ni yandi pe ke kuvanda kuna. Ni yandi pe ke kuvingila beto na kilumbu ya mansukina. Ni kuna, yina beto kele na kudiata na ntoto, yina beto kele na kutambula lemvo, samu ti lemvo ya ke na kumanisa na nge na munu. Lemvo ke na kumanisa nge na munu, ni mutindu yina Tata Nzambi kuzonzaka que muntu ve ke kubikana na ntoto yayi. Mais beto kuzaba que yina beto ke na kutambula, yina beto ke na kwenda kusala ba sape et jamais, yina beto ke na kwenda kukota na yina kele ya ntoto yayi, beto kuzaba que beto kele banzenza. Beto kele banzenza, beto kutula ludedomo, beto kutula sanctification na kati na banzutu na beto, beto kutula bulongo, beto kutula makedika, beto kutula yina kele zola. Samu mutindu Tata Nzambi kuzonzaka, mutindu yina, Corneille, Tata Yesu, beto kuzonzaka te, samu ti ba kuzaba que beno kele ya munu. Samu ti ba kuzaba ti beno kele ya munu. Ni kuna matondo diaka. Lukaya meso lubalongo ba Yesu. Oh, lukaya meso lubalongo. Oh, zulu zeti zakamanga. Lemesino mina me mina mieno. Zulu zeti zakama, zakamanga. Lemesino mina me mina mieno. Lukaya meso lubalongo ba Yesu. Lukaya meso lubalongo. Oh, zulu zeti zakamanga. Lemesino mina me mina mieno. Zulu zeti zakama, zakamanga. Lemesino mina me mina mieno. Zulu ya kele zakamanga. Mu zaba ve mutindu mu ke ku expliquer beno yawu. Ni kuna kisika yina nge kele lemisa mwinda ya nge. Kisika nge kele lemisa mwinda ya nge. Mutindu yina Tata Nzambi me kuzonza na kati na mbanza ya Israël, na kati na Ézéchiel 22, beno ke kutala na kati na mbanza yina ya kukumaka, na kati na mbanza yina kumaka kintuza. Ya kukumaka, bavandi kusala bamambu yina ke ya kufwana ve, bamambu yina vandi ke ya kufwana ve. Ni kuna na kati na Israël kumaka na mpasi total, mpasi total. Mais Tata Nzambi vandi kusosa nani ke kuvanda na manima ya brèche, samu ti yandi kwiza kukula mbanza ya Israël, yandi kusala à travers muntu yina, mais kansi yandi kutalaka ve. Yandi me kusosa, yandi me kutala, yandi kutalaka ve. Nani ke ku-intercéder? Nani ke ku-intercéder? Na ntangu ya beto yayi mpe, bamambu mingi ke na kuluta, bamambu mingi ke na kuluta na kati na inza, mais Tata Nzambi ke na kusosa ba intercesseuses na kati na bamabundu ya beto, na kati na ba paroisse ya beto, yandi ke na kutala diaka ve. Ya kele diaka ve, ba intercesseuses ikele ve, ikele ve, yandi ke na kutala ve. Ni kuna mukunga yayi me kuzonza ti beto kulemisa bamwinda ya beto. Zulu ke na kuzakamanga, zulu ke na kukuma, ya ke na kukuma, bamambu kele ya mutindu na mutindu, beto kulemiseno bamwinda ya beto. Samu Tata Nzambi kwiza kupesa beto mayela. Tata Nzambi ke kwiza kupesa beto mayela, kaka si beto kele kintwadi na kati na yandi, si beto kele na relation ya mbote na kati na yandi. Ni kuna Tata Nzambi, yandi ke kwiza na ntadisi na nge, yandi ke kwiza kumonikila nge, yandi ke kwiza kupesa ba instructions ya nge. Le 19 janvier 1947, na kati na Ngwedi, Nzambi yandi kwiza kukulumuna Mpeve ya Longo yina kwiza kusala mangitukulu. Mais bayina vandiki babantu mutindu nge na munu. Bayina vandiki babantu mutindu nge na munu. Mais na ntangu yayi mpe, il n'a point changé. Mais beto muntu ke na zola kuchanger yina kele misiku ya Tata Nzambi. Beto, au moins que Tata Nzambi kwiza kudiriger beto, mais beto ma se kupesa ba loi na Tata Nzambi. Beto ma se kuchanger, beto ma se kuzonza na Tata Nzambi que non, là c'est pas comme ça. Awa ni mutindu ya nge, beto muntu ke kutwadisa nge, mais c'est pas nge ve muntu ke kwiza kutwadisa beto. Mais ni kuna, beto ke na kutala que yina beto ke na kusambila, beto ke na kusambila, beto ke kubika awa, beto ke kutala ti, beto ke na kulomba, beto ke na kusala mutindu yayi, ça ne marche pas. Parce que beto ke na kuzola kuconduire Tata Nzambi. Au lieu que lui qui a créé le ciel et la terre, au lieu que lui, il vienne nous conduire, mais c'est nous, ma se kupesa Nzambi ya beto ba directives. Beto ma se kuzonza que ve, Tata Nzambi, awa au lieu que ya kuvanda mutindu yayi, beto ni mutindu yayi beto ke kunatisa yawu. Mais comment voulez-vous que beto, comment dire, beto kubwabana to kutrouver bamvutu, si ti beto ke sosa kupesa ba directives na ntadisi ya Tata Nzambi? Au lieu que beto kuwa façon kuzonzaka, beto kubeluka na matadisi ya Tata Nzambi, samu ti Nzambi kwiza kutwadisa beto mutindu yandi vandi kusadila mpeve yina vandi kusala kati na bayina kutekilaka beto. Batata Ndundu bavandi kusala bimangu, bidimbu na bimangu. Et na kati yayi mpe, vous croyez que le Dieu-là a changé sa façon de nous traiter? Mais beto muntu ke na kuchanger ke ndiatulu ya beto. Beto muntu ke na kupesa Nzambi ba directives. Au lieu que yandi kwiza kupesa beto ba directives, ni beto ma se kupesa Nzambi ba directives. Ni kuna matondo diaka mu zola kupesa diaka na ntadisi ya Tata Nzambi. Bampangi ya munu, beto kuzaba que ntangu ke na kukwenda ya muntu mosi na mosi. Et beto ku se souvenir que même lorsque beto kele na kati na mpasi, beto kutonda Nzambi. Même lorsque, parce que tout n'est pas rose chaque jour. Ya kele mutindu yina, bubu yayi nge kele mbote, mbasi nge kele mbote ve. Mais cela ne veut pas te dire, cela ne va pas, ya ke kusala na ntadisi ya nge que mu kusambila Nzambi ya munu ve, parce que mu kele na kati na mpasi, parce que mu kele na kati na kudila, mu kusambila Nzambi ya munu ve. Wapi! Tonda Nzambi, samu ti Nzambi me kuzonza na mpasi tonda yandi, na kiese tonda yandi. Ni mutindu yina kele, ni mutindu yina Tata Nzambi zola beto kuvanda na mantwala ya yandi. Nkembo, mayangi, nzitusu, masika, bika nzitusu kuvanda na yandi mosi Tata Nzambi, yina me kupesa diaka munu ntangu yayi. Kiese mingi. Kana Nzambi me kuzola, beto ke kuvanda diaka kintwadi dans de prochaines heures. Merci.